تک‌نوازان. برنامهٔ شمارهٔ 378. در این برنامه هنرمندان همایون خرم، مجید نجاحی و جهانگیر ملک شرکت دارند و قطعاتی را در دستگاه شور اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 378 تک‌نوازان.